Hashu vakin kat kis kinoo naa yarqo yaafkis mangusa adut kuba harqo yaafkis haqa naa yarqo yaafkis mangusa tafoot mangu kadante na Tamiraat Baayat kis karante akan banate no niskuqa naa karante akurite. Kafi gardu Gob maxala dansuqa pilaana ka limaata goygis i is dihan kaacuqa 2017 oyitin bergi bajata irporta ki shifuko 2018 oyitin bergi aatu soso ikonomi maraja niskuqa qwaya dansuso ama bateno. Dansu bata qwaya maxala dansuqa kaacuba kisho goygisa haisuba kisho shifuko parti haisuba kis kyama bakisteno. Jes Gob maxala dansu aidut eshkutka kooshu i duwa ku isittina goygisa i haisuba baab Alemayo Ambiyo dansuqa dansuqa kyamute. Dansu nogu biyanso ush baha baka kusta yes janskiso kalbute is tegan besho maha bakisteno. Gob maxala dansu kiyas kiyamsu mangu shifu mangu kizabateno. Kafi gardu Gob maxal dansu pilaana ka ilimaata goygis i is dihan kaacuba kiska 2017 oyitin bergi bajata irporta ka 2018 oyitin bergishi aatu ka sooshiyo ikonomi maraja nisku qwaya dansuso ama bateno. Dansu bata qwaya maxala dansu dihan kaacuba kiso goygis i aisuba kiska parti aisuba kiso kyama bakisteno. Dansu bato qwaya maxala dansu dihan kaacuba kiska goygis i aisuba ka parti aisuba kiso kyama bakisteno. Gob maxal dansu aidux aisuka kooshu goli yisittina goygis i haisuba baab Alemayo Ambi yes dansuka kyamute dansu noguso behamte. Dihan nisku atu bata potsu ashtukiyo gema bakisteno. Qoya na kis dihan kaacuba kis dihan atusa atnise gemaba baab Alemayo Ambi teno. Aidux aisuba goygis i irportasa potsu goliqa. Gob maxal dansu aidux aisuba goygis i so irporta potsu goliqa. Gob gobka wokit yekba is akurabana mahamte. Markaba irportas kiso goluna kotinte ushkus markusan besho maha bakisteno. Goygis i ka diyataba 2017 bergi dihan irporta pilaana ka goygis i dihan kaacuba akuraba Qeesis Mallas Mabrat ka potte is bata dansuso amxa bateno. Gob maxal dansu Bilxiginna parti kaacu goygis i aisuba baab Dejene Felleq ush diyafa ush mahaba mica goygis i dihan baskiso amnis kaba. Irporta maxala dansu aisuba kis kyama basta is dihan occo tiyafa teno gemamte. Tiyafa kutuka setku baskiso kalbuka ushkus tegan besho setku baka tokkiskiso markuso ashtukiyo gema bateno. 2018 oyitin bergi aatu dihan ocu kiso dihan kaacuba goygis i kiso ushkus atsaba tatsu kiso qwaya bejeta bergi irporta qwaya hashtukiyo kyama baqa potte is dihan occaba tiyafu teno gemamte. Yegamba 2018 bergi bajataqa kalbu dihan is diyatan besho kozza bakisteno. Gimbo maxala dansu ushkus niskaba bajata bergishi kaacuka is goygistaba dan dansu kiso dante hin goygistaba teno getuko maha bakisteno. Jes kalbu diyanskiso is atuxaba bajata bergi kalbus is tegan besho maxala dansu aisubo maha bakisteno. Shifu mangush Tajet Kabbar kizabateno. Maxal dansusta sakaba 2017 bejeta bergi dihan nisku support yisittina kas noguxaba kuraba kam. Amxaba dansuna nogu ka biyahaba maxal dansu bai haisuba kuraba kis baab Tibibiru Asaf ishtatusas mica sakaba bergis kista kiya sektera dihan is kista sexaba arqu yahbus kis kiba kurabana kozaba kisteno. Yes sexaba shishkin yahbus kis yisistena ka yegaba dansu ishkish akurabana tatusaba bai haisu boskiso. Yegan besho yes micamba diyanskis kalbustin ishkish aiduxan besho ocaba kisteno. Yesko yisistena ka diyataba diyanka maxal dansu qay keste gardi dansu yesesa kuto gardi dansu qa potin baka potanba shishkin yahbus kis sexaba akurabano. Maxal dansu bai haisuba akurabos kiso tatsaba kisteno. Yes yafu sexan besho titkuba diyan kaac woskis amba irkin yatkud kaba sakurabano shifuka kozaba kisteno. Dansu bato sakaba 2017 bergi dihan nisku. Shino daka yegamba 2018 dihan gin support yisittina kas nogudaba akuraba kam. Maxal dansu public service ka yabga na haisuba akuraba kis baab Mengistu Gazaany ishtatusas micambana. Yes yegaba shishkin yahbusa yegam besho aiduzbat. Titkuba diyan kaac boskis yes sakuto dihan nisku boskis ka dihan xusu boskis yes santa ex amki akaba irknaqo kalbus teshkish aidusan besh wosna saskaba kisteno. Nikaba bajeta bergiko amxaba kalbu irkinka woguka akurus jaja isuka sexaba shishkin yabus. Yagan besho kalbus nis aiduxan besho public service ka yabga na isuba kuraba kiso wosna saskaba kisteno. Niskuqo maxal dansusta sakaba 2017 bejeta bergiga shishkin yafuna goygusaba diyan haisuskis yesesa kuto diyan xusu boskish waazaka xusus programa amxaba kuraba kam yes astaba waazaso yes santaba yafu sakin yafuna sesush yatkuduna isbiyanba kurabana dansuna kacaba kis potsaba kisteno gexinka nchi pota ba tatus teno sesaba. Kafi harqu yafkis televizina kaddu harqu yafkis ekonomi politika ushkus wogsan besho diante ushkus akngabano Kafi harqu yafkis televizina haysuba bab Asrat Hayiliyo mahaba kisteno. Televizina diankite is akngaba dianskiso betinqa setkuba irtaskiso wushkushi titu tabaka cubakiska dante Bonga katamasto dantuso amabateno. Golitta pote mangusa nakis potsaba balaz zallaqis akurabaka shifu mangusa Adutte Insana. 2017 oitin bergista Kafi yabar quskis televizina tusun bergiskis baska isdian bano guskis bata titu kiba dian kac bosisa isam ba dansusta na yabar quskiso dansusta kiamute ushkush kiba tasuno diata bano guskiska atusinte potsumba kisteno. Insum Tarraqan Taddas gat. Gobi matsal dansu haysu kiba naten na dansu tusin bergista harqu dahin adangti hasta fota baten yesa yegn kiba bergish as atskis itkis diham besh gata yesish titu kuba yabka mulaka kiamte hasta nognte iqidana kalmiste diham beshi itkis yegaba diahin pixxatena. Insumo Birhan Keetin gexu ndiyan goli Bonga FM 97.4 katana ndiyan gba yesqo manguba nateno. Waka dansus tana o dante kyan banateno dansusi do tiafa dansu tana gemte nkom te gaba tatsu gza. Yes dansu zo tusun bergina quya diyan kete yakmba dan dansu na haqana do yes tana gemte komete. Biatno gunamte isman ba kanchi yat yab ermatana sista bagen teno. Yes taqate do bahai kan te tabano gira gama qata dia taba diyan skiso harqunet harqusa kurumbo nchi seta yes mchambano kaifi tsaraka. Naye eduka dia taba diyan skisi reporta bata hashin kaspo tabano guskiskiza. Yes kis kimbet nka qate do yes diyan skisi dia tintete haqa tusun bergi kimbet nka yes mchamba dandan sona skiam saqata. Keni santa ye kiba bergi kimbet nka harqu dandan sona kiam samba tana gemba tatsona nao atinte mot kan te gaba kawacho tana kiba. Kafi televizina edu wogan beshi istiahmba no guskisa kozamte. Yes taqayte Naye eduka Tsara eduka is wogan besho televizina so is asnkiba genchu shishkinse abteno gemamte. Woka ashtakiba yabar quskis tiafa televizina so is diankiba diahansa is ashuseqyan beshi hashtukiba genchu no yabar quskis ushkush atsam besho tasusmba kisteno. Yesgin suba xaxaba no gusi yirage maqata koshinte hayi baskisi sho yes mchamba persentaka kaji taba na kokiza. Yes mchamba no butsidian nadian te hayi baskiso ekis butsidian nadian te ekis yap baqati ushkush qot samba yes mchamba. Koshinta hayi baskiso yes mchamba kete te xusu do duskiso. Tamu birana ushkush ke saqata yes mchamba no nakas dian na hashu sambatana haqo tete dandan sus biarn toaras te gabaka. Wakaba yabar qushsa kurum beshi yabarqu getn to yes kisi sinta dansimba katanas yabarqu getn eshkut kiba. Gem batatsuna isqai bakachish yabar quskiso woka ekis ki baqa yes sakaba wosu sa markin ka keste. Kesese gexa bana kusa do kias ushkush wada bata tete ocha baken ekiso nakas kin batana ndandan sutana gemte. Ermaka ushkush yes nakusa kesin ushkush atsin batenta. Tiafa gem ku batatso nchikiza. Ish wokakiba yabkis mulaka yes osh taba nakuna iskish atsambesh has televizina dansu is wogambesh itkiso mulaka yes osh tukuba birrana asnte mangistaka akurunte danin dihambesh tenan nots. Kafi yabar quskis televizina kubme duka manguso akuris programa no saskin kite is akmbano kozamte televizina so is yegabaye woma yabar quskis ushkush kwazaka tarikana ushkush xususunkiza bano mahamte dansusta esh quxaba diahin kac boskis kyama bosta bab Asrat Hayil ushush kiba tasuno atsimba kisteno. Kafi gardo ayido hayisu baka televizina borda hayisu ba akuraba bab Demelash Nuguse dansusta kiamute ushmahin bosta gardo kias amba genchoka televizina so haqabaka kusta fotin baka kubme duka mangoka programa na diankite is akmbano kozamte woka ashtakiba yabar quskis televizinas kalbute is diahna shishta sansabana istagan beshi hashtaba naku genchuno ushkush atsan besho ochmba kisteno. Televizinas yeso yabar quskis televizina is akurabaka ushkush televizina akurabano ushkush ayido ambesho tasusmba kisteno. Bajata bergin markinti tuka diyan nikaba dianskiso tiafa dandansuso is goygi sabano mangu xabateno. Kayuqin Itoophiya harqu yafkis yakkunna kaalla kubna diyan goliqa zetina kalm dansuso kilila markinti tu bajata 2017 bajata bergishi niskuso 2018 bajata bergi atu potun dansuso tatsukiso astin diyan goliqa potise gaxabateno. Balach balai goliqa tete is defu saba manguso mangush shifu mangusa Adutte Insana. Irporta sa defu saba kilila shunti markin titu i prezidanta bab Qochito Gebre Mariyam bajata bergiqa markin titu ka diatin bata kiama ba dandansuso tiafu is gogi sabano mahaba kisteno. Markin titu bakiso higgasa woguska silxanasa genchuka arqu yafkis paikin shifuko higga sakin is xustan beshi taso astin is diatan bano kozza bakisteno. Bajata bergishi sakaba bergiqa qaite yegaba qanu goygista 61,832 wonjelaka fitabera goygista bakis bata wussana asta bano kozza bakisteno. Inspekter supervayzera dianskiso kalbuska markintitu dianskisa wogushi watsa dianskisa is dian baso mangu xaba is akurabaka genchu bakis bata shishkin tatuskiso dandansuso is komegambano maha bakisteno. Watsa markintitu iiskiso harqu yakishi akngaba shuna kisa dianso kirkarasa amk bakis betinqa quxaq yamba paikinsa titu ishi gobika gidaka qahun shishkiba dianskiso yatsu is akurabaso qayabateno. Kilila gwampakiska qwatsa markintitu iiskiso yisnka putinka diatukuba dianso shishkin is akurabano kozza bakisteno. Gwampakiska qwatsa markintitu kiso harqu yabkis bata markintitu asu bata kiba dians yatsu is akurabeshi 853 matsalqa biahutin genchuso amxukuba is akurabano defsa bakisteno. Yes kilila betinqa kiamkuba harqu yabkiso markintitu is potaba 11721 goygisaba betinqa 9540 goygisakiso markusaba gexabateno. Qwatsa markintitu iiskiso matnabaka wojinbata kiba noguskiso wushkinkite is shunu sabano maha bakisteno. Yes kililqa yisnka putinka qwatsa markintitu iiskiso aballaka tustamka uchu goygistaba potn qwatsa shuna qwapaka wushkuxabateno gexabateno. Qwatsa markintitu iiskiso harqu yabkis akngaba shuna paikin qwatsa kalman besho maha bakisteno. Shariya gexukuba markintitu iiskiso kutuka haymanota markintitu diahn astukuba is akurabaka kililqa shariya gexukuba markintitu iish potaba 512 goygiskis betinqa 336sa is markusabano maha bakisteno. Potaba irporta diafa tatsu astabaso markintitu bata nisku dianskiso gobgobka wokkute is yekubano qaysa bakisteno. Kacuka kiba markintitu bata bajata nakuskiso yilluka attaba irtaskiso shishkin kutuka wushkush hashto gema markintitu iiskiso 2017 bajata bergi niskuqa 2018 bajata bergi diatambaka bajata atukiso mikira iigwampakis qwaya qaraka densta is potan besho akursa bakisteno. Gobi maxara dansu gakkuma aykinkisa ushkus golista guxquxa kashkuskiso ushkusa ushkusa isatna qyambeshi golikisa ushkus calmuskusbano maha bakisteno. Gakkuma aykinkiso guxqux kashkushi gemkiba shunti qaraka ushkus diankubaso kozza bakisteno. Yes diahin goliqa gobi maxara dansu ba haysu bab akuraba bab Tareqen Taddes kiyamute diahin so qutsabana is diatan besho kozza bakisteno. Yes kashkusa shoshkun shi qwaya harqu yabkiso yisnqa ushkus golisa ushkus calmusan besho bab Tareqen Taddeso kozza bakisteno. Haysusa shishkin kutuka diha bakis bata akuris ushkus qwappa bata irta bakis bata badda badda irmijaso is astabano kilila irise mestedadera Dokter Injiner Negasho Wogesho maha bakisteno. Kaywuqin Ethiopia harqu yabkis kilila yakkunna kala kubna diahin goliqa zetina kalmdansuso kilila markintitu bajata 2017 bajata bergishi niskuqa 2018 bajata bergi atu potte dansuso tatsu tatsu kiso astin diyahin goliqa pootise gaxabateno. Balach balay diafusaba markush shifu mangu kizabateno adutte insana. Kilila irise mestedadera Dokter Injiner Negasho Wogesho mikira i ush defsaba kilila kiyas 2017 bejeta bergishi ushkus kacuka diataba diyahin nisku irporta haysu kisa dandansu ba titu shi akursku ba irmijas kiso diyahin goliqa amxabateno gexuko defsa bakisteno. Haysu bakiso astaba wosusa matanaka shifuko kalbuka kesku bakisa ushkus titabaso kozza bakisteno. Ushkus diyahin haysusa tiafuka kesku bakiska ushkus qwappa irta bakis 150 haysu bakis bata astaba haysuso qaysuka yegan besho ushkus tekba kutuqa ushkus ashan besho irmijaso astabateno gexuko maha bakisteno. 257 haysu bakiso ara goygistaba is akurabaka 164 haysu bakiso ushkus diyankba goliqa qayte badda goliqa qayaba ushkus akurabano Dokter Injiner Negasho Wogesho kozza bakisteno. Ushkusa ushkus xusan beshi shinoda shifu diyahin is diatan besho irise mestedadera kozzamte. Ahumaka yakbalaka zetam haysu bakiso badda badda shunxi bata dansuso is amxan besho qaysa bakisteno. Kacu kacuka diyahin golis wuqaba haysu bakis harqu yabkiso kiyas bata juqxaba haysusa matanka shifuko kalbuka ushkus kesan besho mikira i tatsu sabateno. So aydut kite itkis akngaba Naayi harqu yabkis mangusa atnten yegaba mangus kiso hasta niskabanateno. Mangu kadante na Tamrat ba itkis kadante akngabana kurabaka qya habana yarqu yabkis programa kadante akurite gem kite. Paykin qwayash.